आओ पटवारी साहब, आओ। साल्या करो, मां पास साल्या करो थे कई। साल रो मूं, पर अणी बार मैटर बड़ो वेणो सावे कई। अणी बार कई? अणी बार मैटर घणो बड़ो है, पेल केर को मैटर थोड़ी नानो मोटो। अच्छा। एल के मैटर अतरो बड़ो है पटवारी साहब के बंदूका सालता नी है। हैं? हाँ। ओ सारी माँ, यो तो ज्यादा मोटो मैटर है, देखा यार। हैं? पुलिस वालो केस है यो तो। ए पटवारी, रुक। ए, रोक, रोक, थाई पलट, पलट, पलट। साइड पर। बाटी देंगे भाई रो। यो खानो कई तो बताई तू मने? हैं? सरकारी आदमी हूँ मूं तो। तो? सरकारी आदमी रो अपमानजनक केस लागेगा वो तो थान पे। अच्छा, खाड़ो नो थे जगह। हाँ, हाँ, यो तो सरकारी कार्य में बाधा वई रही है तो। थारी भाई रे। ओ पटवारी तारो केस लागेगा थान ओ पे। थारी भाई, यार माफी चाहूँ सरकारी पटवारी साहब। अरे पटवारी साहब, मूं माफी चाहूँ, गलती हुई। आज के बाद कहीं सरकारी आदमी छेड़ू कोनी मूं। हाँ। कदी कई कहूँ नहीं काम। आओ, पधारो, आओ। ठीक है। आओ, आपी गोली कांड करा, आओ। हैं? मतलब, केस सॉल्व करा आपणो, आओ। हाँ, वो करा। हाँ, बड़ो है एल के मैटर पर। बड़ो मान है? लीजो, हाँ। हाँ, जतरो बड़ो, वतरी ज्यादा इनकम। हैं? मतलब, वतरो ज्यादा टाइम लागे, इने सॉल्व करो, हम यूं। अच्छा? चलो। चलो, चलो। फटाफट चलो। आओ, आओ, आओ। हाँ, हाँ, जो नहीं। आओ, कम्प्लीट। उबा रहो। भाई, यो झंझोड़ वालो केस लागे। अरे, नहीं, नहीं, झंझोड़ है, पटवारी साहब। अरे, मूं मारे भाई को औकात है। आप एक बार सबड़ी नजर नाखो खेत में, फिर बाद मूं थान बताऊं मैटर कई है। नाखो। वो नाकी ली। अरे बक्के नाखो नजर, इनमें देखो बक्के। बक्के कैसे नाखो? हाँ, कहाँ से बुलाया मने? हैं? कहाँ से बुलायो? मने बुलाया? मैं थोड़ी बुलायो कि तने कई, मने खुद अणी आदमी बुलायो। हाँ भाई, कहाँ से बुलाया मने? मैं बुलायो तने, मैटर वई गयो। कश्यो मैटर? आपणे दोई रे खेत मेरे मेरे कोनी कई? तो ता खेत लाइन ता करता। ये इधर थोड़ी है गई। खेत लाइन के मेरे तो पटवारी साहब, कई बात करो। अरे तो टेम खोटी कर इनका बुलाया मने। थारी बाई रे कर, एकला दोकला देखीन ऊपर पड़ रो तू। पटवारी साहब, ऊपर पड़ो तन रे। ऊपर पड़ो तो। मुगलिया पड़ू यार, का के आपी दोई कमजोर आदमी आं, यो एकलो पहलवान है। दोई मलीन मारांगा, मुकाबलो बराबर होवेगा। शक्तिवान। मूं लड़ाई नहीं करूँ यार, मने काम, मूं गरीब आदमी हूँ। मूं लड़ाई करूँ नहीं। मूं लड़ाई नहीं करूँ यार, मूं पहला करो। अब रो मत पटवारी साहब, रो मत। पर दिनेश, था कहते दो मक्या तोड़ीन दई दे पटवारी साहब। रो मत। चार पांच मक्के दी। हाँ? लई जाजो, आपणे थोड़ा खा का। हाँ, रो। लो, अबे बताओ मन मैटर कई है यार। अब बताओ। एल के मैटर घणो बड़ो है पटवारी साहब। कई दिनेश, एल के मैटर घणो बड़ो है। मैटर तो बड़ो सॉल्व करा मजा आवे। बिल्कुल। पर मैटर काई रो है? मैटर थाने मालूम कोनी हाल? हाँ, हाँ। तो मां थाने दोई रे राखो नहीं, जाओ राग ही ना हो पेला। अतरे मूं नहीं करूँगा ए मैं। पटवारी, रोक, रोक पटवारी, रोक, रोक पटवारी। पटवारी, रोक। यार, यो सेकंड हैंड अपमान वई गयो मारो। थारी बाई रे, अबे तो मूठ न कहूंगा मुटाई रे। ए, रुको, रुको, रुको। गलती होगी पटवारी साहब, माफी चाहूँ, है ना? मन फेट पकड़ेगी मारी के औकात पटवारी साहब, आप सरकारी आदमी हो ना, गलती होगी। ध्यान राखजो अबे। बिल्कुल, मान मैटर सॉल्व कर दो खाली बस। बताओ, बताओ, मैटर बताओ अबे। ठीक है, मूं मैटर बते रो, थे कागजात नाम लिखो फटाक से। चलो, नाम लिखो। नाम अबार तो नी लिखूंगा मैं, पहला तो नी लिखूंगा। का? पेल के लिखी देता मैं, पहला पूरो एक कागजो वगड़ी गयो तो। अच्छा? सरकारी कागज घणा महंगा आवे, थाने कीमत मालूम नहीं हाल। 10 रुकड़ा कटे था दिए एक कागजो वणे। ओ भाई। एक रूंड़ो भी पाड़ी दो मैं अणपे के, हाँ। लाख दो लाख में फैसलो वेगा। ओ बाबा, तेरे नाम लिखना रहने दो। हाँ, नाम नाम लिखना रहने दो, मूं थान मैटर बताऊं। बताओ मैटर। मैटर असो है पटवारी साहब, कि मारी फूंकी तकी मक्की में थी, हाँ, हाँ, मक्क्या यो दिनेश तोड़ीन लई जाई रियो है। ओ थारी बाई रे। यो तो घणो मोटो मैटर वण रह्यो यार। वई रह्यो के? घणो मोटो मसलो केस वण रह्यो यार तो। एक मक्के थू अणरे खेत में थी अमल रा डोड़ा तोड़ीन लेतो जाजे, पर मक्की तोड़ीन लई जा मती हो कदी। मक्किया तोड़ीन मत लई जाजे। हाँ। मक्किया रो घणो मोटो केस वणे, दो मनका ने मारो, अतरो मोटो केस है यो मक्किया रो। शाबाश। पण पटवारी साहब, एरे खेत में तो मक्की वाई कोनी नी, मक्की तो मार खेत में वाई मेली। देखो, या गलत बात है के कोनी? हाँ, गलत बात है, बिल्कुल गलत बात है या तो। हाँ, पर कई तो गलत बात है। गलत बात है कि मारी फूंकी तकी मक्की ने आपणी वताई रो है। अच्छा, हाँ, थाणी दम संपत्ति ने यो संपत्ति वणाई रो आपड़ी। हाँ, केस है यो तो, केस वण रो है। वणाओ, अण में देखो, अण केस कई सजा है। हैं? सजा देखो थे। केस री सजा कई करे, अण में तो आखो परिवार जेल में जाएगा। जावा दो परिवार ने जेल में। परिवार कई करे, आखो गांव जेल में जाई रो है तो। हैं? आखो गांव जेल में कैसे जाई रो? आखो गांव का जाई रो? हैं? हाँ यार, आखो गांव का जाई रो, गांव वाला कई वगाड़ी? हाँ, ये गांव वाला नाम काट दो। गांव वाला काट दो। हाँ, गांव वाला परिवार नाम। जागा, आखो परिवार जेल में जाई रो। जावा दो परिवार ने, जावा दो, वैसी मारने जमीन पे कब्जो करना चाहते हैं। हैं? मतलब के अगर तू जेल में जागे तो थारी जमीन पाती मोबाइल हुआ है नी मन दे। अच्छा, हाँ, हाँ, तो जो है मैटर, सही? हाँ, तो घणो बड़ी सजा है, तो जेल में जाई रिया डायरेक्ट। अरे, जेल में जावा वंती पहले अन्ने पूछो नी, एरी मक्की वाई क्यां मेली? का रे भाई? क्यां वाई मेली मक्की? पटवारी साहब, था पासे नजर घुमाइन देखो, या जो मक्की उबी नी, अणती पूछो के या मक्की केरी है। केरी है मक्की? मार खेत में उबी मक्की। का रे भाई? हाँ, खेत में तो अणरे उबी मक्की तो। तो फिर मैटर कई है? मैटर उ तो है कि अणरे खेत में मक्की उबी। अरे, एरो खेत है, एरी मक्की है, तो थने कई समस्या है? थने जगह जलन वई री। जलन? मने जलन वई री? तो? मने जलन नी वे, हो पटवारी, मने कदी जलन नी वे। पटवारी साहब, अपमान कर रो आप रो। ए थारी बाई रे, भिड़ा मत मंत्रा। हाँ, पटवारी कयो मने, ए पटवारी कयो। ओए, ओए पटवारी साहब, ओए, ओए पटवारी साहब, न्यू कयो मैं। बाकी मैटर यो है कि अणरे खेत में मक्की उबी है। मक्की अणरे खेत में उबी, या बात सही है। पण थी पूछो कि अणरे खेत में उबी तकी या मक्की है केरी। हाँ। इसके पेट में जो बच्चा पल रहा है पटवारी, हाँ, वो किसका है, इससे पूछो। या तो गंभीर बात है, होसवा री बात है। का भाई, केरी मक्की है थारे खेत में? पटवारी साहब, थारे दिमाग हली गयो कई? मारे खेत में मक्की उबी तो मक्की मारी ज वेगा नी। ओ थारी तो, हाँ, यो तो मूं होसी रो, माइंड में आएगी दिमाग में मार बात। होस तो। भाई, खेत एरो है तो मक्की भी एरी देनी है तो। एरी नी है मक्की। पटवारी साहब, एरी नी है। या मक्की अपणा वाई मेली है। अपणा, अरे, अपणा कदी पाती भाई? एक दऊंगा के। पण रे, था इतना अपणा। मारे एकला है वाई मेली, था थोड़ी हो पातीदार होण में। मक्की मारी एक खेत अणरो है। थारी मक्की कई तरे, का रे? थने याद नी वेगा, पर मने याद है। जण टेम सीड्रिल दाती सोयाबीन ववाई रहा था नी पटवारी साहब, हाँ, हाँ। जण टेम मैं मक्की फूंकी, मूं अणी कनारे मारे खेत में मक्की फूंकी रहा था के, जोर ती हवा रा झाटका ती उड़ीन मक्की अणरे चली गी, तो अणरे खेत में फूंकेगी मक्की साहब। तो आ मक्की मारी है के अणरी, कई दे भाई। करो भाई। पण पटवारी साहब, मक्की तो सोयाबीन हाते सीडील ती ववावे नी। अरे हाँ यार, या बात तो मारे दिमाग में आई कोनी है। दिमाग कमजोर है, नंतरी कवे। हैं? अरे मतलब यार, ई लोग सीडील ती वाता वेगा कई। हाँ। पर मूं के एक सोयाबीन सीडील ती वाऊं, ने मक्की हाथा ती फूंकूं, ताकि शेषा डुके। और या मक्की मूं मुट्ठी बंद फूंकवा गयो, तो हवा थाती तो उड़ी ने खेत में आईगी। अबे मक्की मोटी होईगी, ई मोटा मोटा मक्या लागिया। बदली रो मार बेटो। बदली रो बेईमान। पटवारी साहब, कई झूठ बोल रयो यो। हेड़ा फाड़तो फाड़तो गाम रे गोईरा आई गयो यो। आधो गाम फाड़ लाकेगा बे कई, अतरो झूठ बोले यो। खरा। का भाई, या तो घणी बड़ी बेईमानी वई री है तो। है नी? या मक्की की बात तो झूठ है भाई, एरी संपत्ति है ने, एरे खेत में उबी है तो। अच्छा। अबे कई नी वई सके यो, दूसरो कोई मैटर वे तो बताओ मने। अरे यार, पटवारी साहब, करो नी मक्की रो थोड़ो घणो कई मैटर यार। हाँ, यो कई नी वई सके, यो तो बिल्कुल सही राइट बात कही रहो, ईमानदार आदमी है। यार, मक्की रो नी वेगा मतलब? हाँ, हाँ, नी वेगा, मारे पे अतरी टेम, काम धंधा री टेम है बाबा। काम धंधा मतलब? मतलब मारे और दूसरी जगह फैसलो करावा जाणो। अरे रुको, मारे पे दूसरो मैटर भी अब हाथों हाथ गरम गरम तैयार है। कई? अंडरी मक्की ती के, हाँ। अंडरी मक्की ती रोजड़ा घणा प्रभावित होई रहा है। थने मालूम है, एरे मेरे खेत में केरे मक्की नी वाई मिली आका गाम में, हाँ। मक्की खाली अंडरे खेत में उबी तकी है। हाँ। और रोजड़ा के करे मारे बेटा, रोजड़ा ई मक्की देखिन प्रभावित वे। रोमांटिक होई जा। ने पर दौड़ी दौड़ी ने मक्की खावा आवे के ने मार खेत गुंदी गुंदी ने आवे। ने मार खेत आदो गुंदी दो अणी मक्की वजह ती रोजड़ा। ने मार बेटा रोजड़ा के करे? हाँ। मुंडो लंबो कई ने अंडरे खेत में मक्की खा, ने उबा मार खेत में रे। जणी थाली में खाई रहा वणी थाली में छेद नी कर रहा मार बेटा। मेरे वाली थाली में छेद करे। पर थारो खेत तो थोड़ो सेटी है ना, अतरी कतरी मोटी कई लंबी गरदन है यार, रोजड़ा री जो यहाँ लंबो कई खाई रहा है। हाँ यार, या बात। अरे, ये एक दूसरा ऊपर सड़ी यूं यूं करी हाथ लंबो वई यूं यूं खा ने मार बेटा, घणा बेईमान रोजड़ा है। खाती ज्यादा दिमाग रोजड़ा में आजकल। हैं? असो है, ऐसा माइंडेड होई ग्या रोजड़ा। तो अंडो कई फैसलो मत करो। अन पे कई धारा 144 लागती वे तो लगाओ अन पे। लगाओ। यो कई फैसलो थोड़ी बनेगा, यो रोजड़ा रो कई केस बनेगा कई यो। नी बनेगा। हाँ, रोजड़ा करनो पड़ेगा न, केस लगानो पड़ेगा न। पशु पक्षी रो कई नी कर सका भाया। भले था कई भी करो, पर मार मैटर आज सोल्व परो करो कई। कई तर भी कई ने आज मार मैटर सोल्व करो थे। मैटर तो सोल्व कर दा अभी, वई जा मैटर। हाँ, तो करो मैटर सोल्व। अरे, तो वे के देखी रहा, मैटर तो यहाँ सोल्व वेगा नी। अच्छा। मैटर सोल्व करनो वे तो बस कर दा भले। लागेगा मैटर सोल्व कराओ, लागेगा शुल्क। हाँ, वो तो सब लागेगा वो। अच्छा, वाह, चलो ठीक है, ते तो कहते मैटर सोल्व वे जाओ, सालो। हाँ। ये मैं दिन करा, ये दिन करा मैटर सोल्व। ये यहाँ से कर ला, यहाँ मैंने यहाँ से कर ला नी। ए, रुके, मैं आई रहा, मैं तो 2 मिनट पर्सनल बात करने रहा, आओ, पटवारी सा। हाँ। अरे यार, पटवारी साहब, था पहला कहता नी तो मु थोड़ा और पैसा लेन आतो यार, घर ती यार। अरे, में केणो कई है यार, थाने ही मालूम है कि मु अतरा सेटी ती आई रहो हूँ, तो थोड़ो घणो कई लेने जाऊंगा। अरे, तो पहले के 5000 दीधा था थाने यार। अरे, तो वी 5000 के आखी उम्र सालेगा की? अबे तो नयो रिचार्ज करनो पड़ेगा, वो रिचार्ज तो खत्म होई गयो कदरे। अच्छा, नयो करनो पड़े रिचार्ज, हैं? सालो, तो देखिन बताओ नी मक्की रो कई, कई तरो कई वेगा मार हिसाब। मक्की रो तो मैं हिसाब करी दो यार, तो। हाँ। 15000 रो टारगेट वंडरो है। 15000 री तो मक्की कोनी न। तो 15000 नी लई रो मैं, क्यों आपणे वाळा हो वण हिसाब ती 10000 दई दो। हाँ, 10000 में निपटेगा ये फैसलो? हाँ, 10000 तो देणा पड़ेगा। अरे यार, देखी लो यार, 5000 में कर दो यार, पटवारी साहब। 5000? हाँ। 5000 में वई जागा। पाँच मक्किया तोड़ी लीजो था ये थी। पाँच मक्किया खाली? हाँ, पाँच मक्किया। अरे यार, ईतर मत करो यार। आई तरह देगा। देखो, थानो ही नी, मारो ही नी, 7000 में डन करो कई। 7000 में आधो आधो वेगा। आधो आधो कही था? आधी मक्की थाने, आधी मक्की वेगा। अरे यार, ईतर नी करनो। अरे, मेरे खेत में क्या, गांव में मक्या ही कोनी। अणती तो मने मक्या वाते केस लड़नो पड़ रो। कई है कि खावा रा मक्या रा फोड़ा पड़ रहा कई। मक्की महंगी भी तो है यार। जदी कही, अरे मेरे कने मक्या ही नहीं वाया यार, एकले एने वाया, अणती मने थोड़ो करनो पड़ रो कई। हाँ, तो बजट यो लागेगा अबे तो। एक काम करो। हाँ। थानो ही नहीं, मारो ही नहीं। 10000 दई दो। ओ, हैं? कई? 10 तो अबार कहे ना, 10 तो। हाँ, तो पेला कर देता के? 10000 मतलब 10 लागेगा पूरा। 10 पूरा लगेगा। चलो ठीक है, आगे काम पड़तो रहेगा यार आपणे। हाँ, बिल्कुल। है नी? 10 में मैं पूरी मक्की आई जाणी सावे। पूरी मक्की रो तो मैं कह रहा हूँ, नहीं तो कोई करे भी कोनी हाल तो। है नी? हाँ। कैसे करनी बात? हाँ, हेल के। दई तो, दई तो कई गणन लायो होगा, गणती गणी हाँ, 10 पूरा है। ये तो दो-दो सौ रा नहीं हो रहा। गणी लीजो 10 पूरा है, हाँ। ने आपणो काम वई जाणो। बस, वई जा काम तो, थाने के टेंशन है। दे दे। हैं? पैसा। का रे, यो के कर रो तू? का रे भाई, यो के कर रो? ए, ए, अभी वीडियो के लिए बणी रो? हैं, का रे वीडियो क्यों बणी रो यो? हैं? बे तो गदर 2 रिलीज होएगा भाई। अच्छा। हाँ, जण में अशरफ अली तो आपणा पटवारी साहब है। हाँ। ने सनी देओल मु। अच्छा। हाँ। अरे यार, हमजावो यार अन्ने यार, मार नौकरी सवाल है मारा। का रे हमजी नी करे, मारे पटवारी साहब नौकरी सवाल, वेंडो गई। वीडियो के का दिना भाई। अरे, मैं तो थाने हित में तो फैसलो करई रो तो। अरे, कई हित में फैसलो कोनी। हाँ। महागद्दार पटवारी है। सभी दोस्तों से मैं कहना चाहता हूँ कि ये पटवारी बेईमान है, इसने पैसे ऐंठने की कोशिश की है मेरे से। देखो, ये दिनेश भाई के खिलाफ मेरे से पैसे ऐंठने की कोशिश। अबार स्क्रीनशॉट पड़ियो मार पे। सब लोगों ने बताऊंगा मैं। हैं? ए, नहीं, नहीं, ए पटवारी साहब, रहने दो। दिनेश भाई, वेंडो है, ईतर के करो? आपणा, अपना परा है, हमजा के, पटवारी साहब, आपणा नौकरी सवाल है। दिनेश भाई। वीडियो बंद कर दे। थाने हित में तो फैसलो कराई रो तो मु। सालो तो अबे इने हमजाई रो तो कि भाया बेईमानी है, यो ईतर नी वई सके, एरी संपत्ति थारी पे तो कराई रो तो मु। अरे भाई रे। थाने हित में फैसलो वेगा दिनेश भाई। बदली। अबे पहला जो आया था थे, हाँ। वो जमीन रे आड़ी गाड़ी थी, अबे अणी हेड़ा ती आधो खेत नापो एरो। वो तो नापी जा, ए लिखी में लो मैं तो। हैं? हाँ, तो ए काले लेंटर पटक दो, दीवाल बांध दो आड़ी। अब मार खेत रा बस में दीवाल बांध दो। हाँ, दीवाल बांध दो, लेंटर पटक दो। हाँ, कई बात नहीं, नक्शा में सब है। नक्शा में सब है, मार खेत नक्शा में आयो, कई बात नहीं, मु केस करूंगा। और दिना भाई, टेंशन नी लेणी, नक्शो तो आपणे एक लीट फेरी के नक्शो चेंज होई जाए। बट एक लकीर खेंची बस में, भारत पाकिस्तानी बोर्डर बणी जा बस। ए, ओ, पटवारी साहब, माफ कर दो, ए दिनेश भाई, ए, दिनेश भाई, मु, टेंशन नी लेणी, थाने हित में फैसलो कर रहा हूँ। दिनेश भाई, वीडियो बंद कर दे, दिनेश भाई, ऐसा मत करो यार। अरे, डिलीट कर दीजे, दिनेश। अरे, मानी भाई, मक्या वीडियो डिलीट कर अरे, मक्या थाना क्या, दिनेश भाई, यार? आपणे नौकरी वही जा, सब है बस। भाई, डिलीट कर दो यार, दिनेश भाई, ईतर क्या कर रहा है? कर दीजे यार। वीडियो अच्छी लगी हो दोस्तों तो लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना। अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। हेलो, दिनेश भाई, ये वीडियो डिलीट कर भाई, दो मैं यार। दूध दिया, धाणिया दिलाऊंगा। अरे, दिनेश भाई, डिलीट कर दो यार।